Therhü kepfü, kehou keseu, nko krü chükeba kethau Shürhozelie, bahurei chatha tsüphrüko. Hakianu uthuo u nei mu u nounyü sekeba puo se di chatha tsüphrüko sünunu pie nieko ze kezakeshü menguketa la sie thaliete. Thedze kesa rei mo, derei nko chü kevor puo zo. Ura dze hauha puotei kekra, teicie kekra voketa teiki vi se vorkecü dze sishü. Süteiki we si tuo rei mote. Derei phirüdi puotei do puo rüli phiketa mu la chü khrielie moketa dze puo rei sishü. Tsie thenou nyü di meza kebako thetho shü di la par sedekelie nu hadzü ki shierei vikuo par baketa ngu di u nei ba. Hauha la nu u nounyü puo baketa la pie nieko ze kezashünyü di sie thalie. Ura Academy hanu ha leshüda ba thor, puo ku shierei sübu zivi phi mecie ba mecie zo. Derei peteko donu kezivi tho mu kemeyie tho liro Ura dze hauha te. Kekreilamonyü Ura dze hauha themia thekrie thenie hau phrü ba. Süla mia kra la zo, Ura dze hauha pie leshüda kekhotho mu kevitho nhie di a sü le baya. Kitiekinu vo tsüki bahurei cü tuo ha, puo puorei, puo zorei, u Tenyimia ze, u Angamimia ze, u Chakhesangmia ze, u Maomia ze, morei hakemhie di pu baya. Derei u nuonuoko kitiekinu le liro English rübei pute, Nagamese rübei pute, hawa puo tuo mote le idi uthuo u dzie kinu pie u tha baya. Suo pejo le vita, a thuo a pejo morosuote. Nko thuo nko pejo morosuote, pejo morosuote. Thie mia krünuo sü di kebako u nuonuo kitiekinu bu nu Tenyidie pulie mota liro suo nie kaka, vor kinu nhie keka sü nko kinu sedeta le vi. Kepethau za vi se puo pukeshü, di pu kenu vo di puo puta zhü kepethu di le mo. De puoe a puta ba zo puo pete puo la a puo pezie ba. Ura dze hauha kediu mhie di themia bu nu ngu kra le di shi. Keseko do nei sü sü ba. Puo mari kekethonu chülie vi nunu uko chü ba. Derei uko rei thehie chü zo, derei nekelie pete tatsilie kemo rei ngu di, ngupie u nou suo se mu, u nou mezhie mu, hopie khre sekecü chüya. Haki ha nko mhako lekesa sü morosuo nhie. Themia pete bu nu, bahurei Tenyimia bu nu, hauha Tenyidie hau si morosuo bilie zo sü nko pete rei u nou nu bata zo. Derei u tier bita mo di, u dzie cha ya, u dzie ya sü, u phi tuo sü mo liro kediu mhie di we vilieta. Pu zo derei sürei pete sü mo zo. Süla teicie puo nu raka 200 se sü khre moro vi le. U Tenyidie hauha la no va puo si zo suota lir süsü, n bu suo lie zo pu thamia. Derei u nuo dzie te sülie di kiti pa liro khie se na zo shierei raka 500 zü pataya. La teicie kenie la ketuo la themiako mu u Tenyidie bu vilieketuo la raka krie sürei khreya ga. Hawa uthuo ketso sü morosuo. Presa kekhrieu ishierei, leshüdau khrielie di phrüshü liro nko la mevi zotuo. Mu thie u teiki nu u Tenyidie hauha bie ketha chata liro sodu u siedze vi motatuo. Süla kengumezhie di puotei kekra vo di meza ga bako si di kese kengu di u nou nu pie u ki puya. Uko rei va do ki puo u khrie di, a non tei ngu ler va ba di nko ze kehou di si di vor kehou mezhüya. Süla themiako presa khrie di presa ketso mota liro methuo zalie ke. A kele sünu ba zo, methuo zalie. Methuo za se, sidi methuo meni liro raka 100, 200 shierei, u nei di donate chüzhücie, sephra khashücie. Sita shi mha puo kekra ba mo. Ura dze hako chüta puo mekho phi zo mo. Mia u ngumezhie di kekethonu chü baya. La kekra cha puo ba mo. Derei, huomia, khunhie teiki puo kere kropuo nyi la liro, nie nei di, puo thuo raka 1000, 2000 shierei pie sponsor chüzhücie. 4000, 5000 pie sponsor chüzhücie. Hauha nunu nko Tenyidie pie kemeyie selie di bakezhü la, a nunu ze chie thakerie pie zo. La thie, sükeba hauha, n du nhie ki chü vor di puotei do puo petewa shierei, puotei do puo medzi lo mota shierei, thie sedeliete, sede pevi sedete, sedekelie hauha, no, nuorhu khapie, simia nu khakeshü di puo bu thesi di, puo si zo pie, rei tsü kekra le kejü kecü kemhie chüshü morosuo tha. A meho ba zü, a sü mo, derei meho keba, kethau Shürhozelieko president-e, nieko du la, thekhrü kenie nu, yie puo chü ba, ngo si lo zo, thekhrü mesi ba morosuo ibe. A di ha süsü kediu mhie nu meza ta, we pele mo le baya. Decie kethau, zavi se pukeshü kemhie, phrü nyü di, ngulie nyü di, kediu la ki Ura dze vo mota, mengu phikeba ngu ba. Thakie puo, a vi semia, hieko ra, cie 150 pie ba. Derei, geiza die 200 shierei mo süyie khota le vi ba. Rüna pete nu, 40, 50 puo. Kiu kiko nu, 40, 50 puo pie phre zhücie, kopi 10000 print chü zhü ngo la ker ba motuo. Cie kopi 2000 puo print chü ba, sü pevo di, mhatho kemo puo nu peta le mhie ba zo, de sürei ta silie mo. No Tenyidie khrie rhu, mu Tenyidie a bu nu, silieketuo n gei ba, a gei ba mu, nko gei ba le. Süla huoyo puo, pete pie, free will donation chü di, meza ka bu keba nu, u nou meca motuo zo di, Tenyidie, Ura dze ha bu nu, meyie meluo silie khe kecü se di, a nu di pie nuo kezü kesa mu puotei ki vi kha zhü la nu pete pezie-o.